Ramadan, wa ballighna Ramadan. Paganay ron a manga oripn o Allah, na oman i isa tano na ptharoon iyan ko Allah a miraot tano sa giyangkaya a manga kataw a olan a giya so Ramadan. Sabap sa giyangkaya a bolan a Ramadan, na giya so olan a piyakalbi o Allah. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sa taw a powasaan iyan so bolan a Ramadan sa paratiyaya niyan ko Allah, ko tontot iyan antonaa ko balas o Allah, na irila o Allah so miyaona a manga dosa niyan. A miyapamagosay rkano a giyangkaya a mbawakan, si Haji Barakaya, pangni ko Allah pn so umor iyan, so manga pamilya niyan. Na ito din si Barakaya. Sii ko da tano ron pn a kalabi sa giyangkaya a Ramadan, istiqbal Ramadan. Na imanto na ikatharo imanto ko Sha'ban, ikatlo, ikapat. Ikapat. Sa kon sa taw a powasaan iyan so tlo gawii ko paganay ko Sha'ban, ko tlo gawii ko lmbak iyan, ko tlo gawii ko kaposan iyan, na imbalas o Allah so balas ko 70 a manga nabi. Go imbalas o Allah so balas ko 70 ragon. Giyanan i balas iyan. O bo ko sii kapatay iyan, kapatay na miyatay ka pa shahid. Allah. Titlo oto gawii, tlo gawii ko poon iyan, sii ko look iyan, sii ko kaposan iyan. Apiya giya sa doon. Giya na aya hadith, na da na kano na aya ano aya importante. So sabagi ko manga ulama, a tig iran na so manga so hadith so, kipmbgan ko malakal maut ko lista ko bo sa niyawa niyan a Sha'ban. Tig o sabagi a tig a sii ko bolan a Ramadan ko Laylatul Qadr. Na giya apiya di ron, na dita. Na importante, na importante ko giya oto na kasasadka. So kapakigiginawai ko manga lolot. Ago so aya maana niyan na kapiya paran. Aya piyanothol o Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Aya piyanothol iyan, aya piyanothol o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii ko Laylatul Nisf min Sha'ban, Laylatul Nisf. So ika-15 ko Sha'ban, na hadith aya. Aya ini sa kitab. Apiya ki, bado ko bado a Targhib wa Tarhib. Na piyo ka on, atani Jibril. Aya kamaraan a tig o Nabi so Jibril alayhis salam, sii ko kagagawii ko nisfu Sha'ban, a tig iyan a, "Ya Muhammad," tig iyan a tig iyan, "Fasalli warfa' yadayka ila sama." Na sambayang ka, poroon ka a lima ngka a pamangni ka ko Allah. Imanto na giya so palapata a gawii, tig iyan a tonaa pn imanto. Tig iyan a giya so nisfu Sha'ban. A pakatoron o Allah so 300 a limo iyan. Sa da a mabasa niyan a pangadalan iyan so sadaka. Sa giyangkaya Sha'ban, o sii ko aya maana niyan na Ramadan, ha? Btad o aya katiya prataro sa giyangkaya Ramadan. Rilaan a tig iyan o Allah so manga taw a di iran ipphanakoto so Allah. Aw, so Nabi na piyakawajib iyan na da a sundaan iyan sa manga sunnat. Allahu Akbar. Oman i so Nabi na da a katawan iyan oto. Benda na so medicine na manga katawan iyan. Mataan a tig o Nabi a prilaan sii o Allah so manga taw a da iran panakoton so Allah. Inonta so manga taw, kani niyo, ati so di pagkakala sa Sha'ban. Giya so tig iran a yarfa'u amal, ipoporo so manga amal tano. Aya maana niyan na ipoporo ko Allah. Na prilaan tano o Allah. Na aya bo niyan prilaan na sahir, aya maana sahir na mapasakabalik. So, mana makabalik mata a. Magician na. Ikadowa na kahin. Aya maana kahin na paririmang. Kaw na panigiray sa Quraysh. Giya tig iyan a Quraysh ka na momaros. Ati pa makaopkto giya na bisa giya tima. Di dosa. Di omen ko sa loko. Ika to a di prilaan o Allah. Na mushahid, a maana mushahid, na adn a di niyan di pipitiyarai. Irpiniyan. So a maana niyan di pipitiyarai. Na aya miyapakay on o Nabi na o tlo gawii. Miraot o tlo gawii a di kapipitiyarai so pd ka na omatay ka na so awar ka na sii ka sii. Di pamali ko ya kan. Na to ba pangangati ka dn. Apiya ka di pipitiyarai ma o Allah so Ramadan ka. Ika pat a di prilaan o Allah na qati'ur rahim, initolak iyan so lolot iyan. Initolak iyan sa tarotop. Kna ba kagiya inipitiyarai? Na initolak iyan sa, a maana kagiya inipitiyarai. So tig o Allah, so tig o Allah, so tig o Allah, hadis qudsi niyan, hadis. So kon so rahim, oto a rpd a sa posda. Na maa anangan ko atas o Arsh. Sa tig o Allah sa pphotoln iyan so kadokong iyan, na miyapotol iyan mambo ko liwan. Sa pman sa pzompat iyan so kala a kadokong iyan, na a maana niyan na giyoto i pamikal a rila o Allah, na giyoto i pamikal a pasok iyan ko sorga. Di ba miyadalil a board sa Qur'an a wa tuqatti'u arhamakum. Pphotoln iyo so manga rpd iyo sa posda. Na imanto man a, so na imanto rkano, a pd a rk man a aya prpd sa posda, pphotoln iyan so rpd iyan sa posda. Sa rata ginawa, ago na ito a rata. Hey, toba tano ko Allah, imanto na inigan, inigan. Inigan na mindan a wawya, ati a miyaka. Kna ba ka doniya. Na di mo tano Allah. Wala pn tano. Antonaa i pn tano? Toba tano ko Allah. Kira pikiran a Qur'an iyan, a soran iyan ko paka mili na di bawi. Bulong manga wata, na so manga wata iran na Allahu Akbar. Ana di na ako ito niya so amaro. Ati a miyala niyan ko so ina ko, bali na so ina ko. Na ko man di na kaya ko sa mga so ina, di na di man ka. Niya kita. Di na ni man ka na di. Di na kaya na ko wala. Na naman na, kna ba ka na pito ba? Kna ba ka na pito ba? Aya pakay siya. Kna ba ka di pang wala sa iba. Ito ba nga? Ino ka di pagbuat sa pari? Ino ka di pagbuat sa sikato na ti? Ito ba nga? So tig isa araw, mala a olama sa Misir, taw mo na lagi a tingin ko tissue. Sipon mo na sa nangubo. Adi so sikato na. A so sikato na, na buto na, patay. Na so tissue na mipon mo na sa sating ka, nangubo ka, kapunto na, na to, a biyakay ko ito na tissue. Mamamatag pa niyan. Na toba tano ko Allah, mataan na toba tano ko Allah a miyakalang so doniya. Pakasoran o Allah, tarok sa no miyaona presidente si Misyo, si Doktor Qamar Ompa Ampaso. Makay na tiyarima o Allah. Tiyarima pn o Allah so miyaona presidente si Ahmad Domocao Alonto Junior, ito no. Manga Alonto, manga kagiya nan, manga pepe na manga leto. Manga wapat pa. Na makita ko na sa manga pagano. Giyanan i giya doniya. Na, mata na iya ko, na taro ka giri na. Pamana, manga da pa ini ba ita, ini ba ita. Na, ba ita, ba ita sa puso mo, pwede ita sa mata mo ita. Na, pamangita na wali ka siran o Allah, pamakasunod siran o Allah. Puso niya mo na manga da ko. Ano ko manga Muslim? Alladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sakataw na isa, pipilitan mo rin ko manga pagaritan mo, ito man ito siya, siya rin, siya rin mo. Giyanan i nanay o nira, tapos ba tayo siya ni Pasi sa ka, siya maka, sinaka, siya maka dami na kabai, so manga pagarita, na tuhan na kami ka piyo ba, piyo mo sa pagkakuriyan. Bukit ka na sa harap. Bukit ka sa mineral, mikmik, ako na pnonto. Wani pn a pnonto. Na, niyan di ka mo kabaya na goroakan. Asal ka sii ka. Na, goroakan iyan so pito ko abana. Na, aya minomino sa hadis grasya. Matan iyan, miyabat iyan sa hadis. Agi ka na masirka, na goroakan iyan so kapatay a madisgrasya, makapantawag. Allah. Ika pd a di prilaan o Allah na mudmin khamr, a mala mudmin khamr. Na panabol ka dn sa. Di adn dn sa kapantawag. Ika pd a di prilaan o Allah na barazina. Musirrun ala zina. Aya maana niyan na di bo lagi sa kami na kadalawa ka, o. Di pn na karoma niyan na apa. Di pn na dowa. Allah. Aya ko na pd a di prilaan o Allah na uququl walidain, so marangit sa mbala a loks iyan. So marangit sa mbala a loks iyan, na di prilaan o Allah, pd a di prilaan o Allah na riba, mapasang i kasoroyan. Kapamaganta, bida so kasoroyan, ago so kapamaganta. So kasoroyan, na mudon patron, ago tag na patron, na di na ma, na mima. Bawi sa balawan, di na di pala mabubog ko manga taw. Lagi na pala light, na pala generator iyan. Na pala pressure iyan. Na pala tinan iyan, na pala pala pagyan ako. Di na pala iyan na namba, ago na mima. Na pala pala iyan na di prilaan o Allah. Inonta bo a tig o Nabi, o tawbat iran. Aya maana niyan na apiya ka da dosa ka ki pagari ko lay, na aya maana na o tawbat ka ko Allah na prilaan ka niyan. Na so dosa ka ko datar a manosiya, na di niyan kaprilai ko Allah. Oway, na doman ogi, kapag kita ka ko Allah ogi. So giyoto i sabap. Aya maana na ba ka di bulan a Ramadan, kapagari niyo ko Allah. Apa da tagi na ko di. Aden jadi na problema na sa harap. Na. Pagi pa man a panamana ka na pag-isip sa dito. Arabi, Ranaw. Ako di na sa, ano to, sa Makassar. Yung niya mga tama, na matanga, sa ating mga telebisyon, sa ating mga refrigerator. Wala to. Uwan, wala sa mga utang yun na, mga congressman na mga pangalan. Asal na kami dito ito. Ini sponsor na ito na, mata. Tama na isa. So, niya isa, wala na 50,000. Ang mawala ko sa niya, ata, si Bruno, si Adi, o ano, Adi. Niya man ito, mamo, pamasa sa harap. Na, ano, may sponsor, si Adi, ano, sponsor, wala. Sila ito, eh. Mapadalgi ako rupio. Ay, hindi na ito, ako rupio. Ako ito, so, ati ka kano ka dito pa na ako kung piwali ka na mangani. Ay, kami mga pangusiyat, di na tuloy. Na da ako rupio. Masa sa ako sa ipon nila. Na mata. Babi ako din ka nung lakas tusi. Na di ako ba naman magulang ka mata. Di ka nung na apa na hindi ka no. Ang programa ka di ba nagkasara, di ako na Ramadan. Na, sumapasa ka pangani, apa niya sa Quran, apa kubang, apa hindi ka sa Arab, Ranaw, anak ka pwede niya. Hindi tuloy Panoro. O pun mga taman si Panoro, o Diyos ko Allah, nasa taktak panan. O, pero pala siya kung tuloy si Panoro ang mga taman. Ano mga, di ata sa masaya ka tanong. Di ko ako tuloy si na, if studio ko, pala mga ganun mo kaya, mga ganun mo kaya. Ang ati ko, mga di, so pag hindi yung ganda, ginawa yung mga sa ataw. Aya pn a dowa, matlo, mapat, malima, Allahu Akbar. Iyan na di pn ko Allah, mapat si Panoro. Di pn ko Allah, ko langon o siya sa Marawi. O, inshallah. Na, iyan ka na, iyan ka Ramadan. Na, brilliant ka no, piya, at so balas na dn na lawan iyan. Dn na pergi ko ibalas iyan. Asal bo tig o Allah, iman ako balas iyan. Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bih. Langon a tig o Allah, amal o manga taw a Adam na rk iyan. Ino ta bo so powasa, a rk akn, a tig o Allah. Sakn i mata o mbalas akn on. Langon a amal na pitharo o Allah na rk akn on. Na siyarto iyan on so Ramadan, a rk akn anan, a tig o Allah, wa ana ajzi bihi, a sakn, a tig o Allah, i mbalas on. Mano a manga jamaah a mapakalapis ka so gii powasa? Man fattara sa'iman kana maghfiratan li dhunubihi. Giya bo a mapakadampa sa manga ko gii powasa na kna o ba imbalas rka o Allah, prinaan ka o Allah, miyambaradika ka ko naraka, nago da ka pn o Allah so balas iyan, ibgay rka. Na mapakalapis ka na magatos a taw o manga odi, di ka miyagogo. Na manga wata sa manga nagori na di ka mipapndod man a sorga. Na so sorga na mbala-mbala i kaparo, mbala-mbala i katitid. Opama ka na tig o Nabi ko Allah, a sii ka na masok ko Jannatul Firdaus. A so tig iyan so Jannatul Firdaus na so pat a lawas a ig, bola a kna, gatas, khamra, kna ba pangabr, ago malingaw a ig, na sii pn kaporo ko Jannatul Firdaus so kna o ba ini. Na pthowan o Jawa. Na giya na tig o Nabi, pman ini ron pasok. Allahu Akbar. Na antai pasok ko Jannatul Firdaus? So manga taw a manga lilid paratiyaya. Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Paratiyaya ko Allah, nggalbk ka sa manga pipiya. Na maana niyan na bilas o Allah. Giyanan i kapolopolo iran a lagi. Sa manga adab ami, manga kawasa, kapdi kami niyo manga ulama iyo. Manga asal i mapalapis iyo. Allahu Akbar. Na so manga ulama na pakasapaat. So manga shahid pakasapaat. So manga nabi pakasapaat. So manga rasul. Tuhan na watay na miyakalawang sa Quran pakasapaat. Na panigilaw iran o manga ulama iyo. Aya maana niyan na aya maana niyan i pamangni. Wallah, pnang wallah, mapatay ilo tano. Makati agi mamagloloran, siyopr. Na ino siyang pinagtangka, ami sumula 30 minutos. Na piyagi na mo, yan yan iyo. Agi ang kukuha hadis. Ay man na pilaan ka mo wallah sa diyan kay Shaban. Na aya mo niyan pilaan ang pinagtangka. Na dudu ka, na wakaw. Odi na pinagtangka sa ino ka, na pangapini ka. O mala ka aya ka blog na was, odi na ka siya mawag kinaka. O, odi na ka sunod ka, na manga pinika. O, giyoto i maana niyan, na ako kano ay sa ginawa na, pati ang iyakadakadakad ano, manga tagoya. Odi na ka siya ko, sabi mo to. Ako kaya umalis siya, sinabi, ano, mapulo. Agi siguro, dati na ka 50, parang naman na ka 50. Na 50 na. Kabalasan o Allah, panalaman tano, agi na sa harap ang siguro. Agi na naman, agi na dito sa Facebook, agi na nila na wakaf. Sa pagdila ko, agi na tano niya. Pamakabulad o Allah so umur tano, pamakabulad o Allah so kiyadman tano, Allah. Sa malinis so umur tano, igilas tano Allah ko manga tiyoba, mirampay tano ko bulan a Ramadan. Sa siran tano sa kano, aya mala pn tano na mati ko tiyoba tano ko sorga. Amin, amin, o. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Dn iyan dn a giya lopas a giya ko oto a oras iyan ko ina tiyaw ko tiyan iyan na. Sa da tano pn a mapoli sa giyangkaya a barnamij tano na officially.